March ni 25, 2025, Thawhlehni a ni a. Tukin zing dar 5 leh minute 28-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 32-ah ni a tla leh ang. Ni tina Sabbath School kan zir ṭhin, kan lo zir ho leh dawn ang a. Vawiina kan zirlai thupui tur chu dan leh khawngaihna tih a ni dawn a ni. Dan leh khawngaihna. Hei Pathian rem a tih chuan tukin zingah hian thi ta mual lung lam panin zin kan tum a, Farkawn lamah. Tam tak chuan he ka channel in lo thlir chuan Champhai ka thleng tawh hial mai thei, ni ka tuan a, Pathian min ven a, tuan taka kal chuan chutiang te chu ni mai thei, zing deuh viaua kal kan tum a ni. Ka zinna biak in te kan nei dawn em ka hre lo a, record-na hmun ka nei dawn nge dawn lo ka hre lo va, ka rawn ti hlawh, zirlai ka rawn thawn chhuak thei lo mai thei a, ka theih loh palh chuan min lo hrethiam dawn nia tih kha kan sawi lawk a ni. Dan leh khawngaihna tih kan zir dawn a. Kan sawi tak ang khan a ti a, a hma in i min lama kan zir takah khan dan leh khawngaihna hi a inkalh reng reng lo va, inkalh a hnehin Pathian hmangaihna leh dikna nen inrem zawngin anmahni ve ve an thawk zawk a ni. Pathian dan leh khawngaihna hi a inkalh lo a ti a ni chu. Pathianin min khawngaih a, kan sual tlan nan a Fapa mal neih chhun min pe a, chu chuan dan hi a kalh lo, a paih lo a ti a ni chu. Hmasang Israel mite kha chuan dan leh khawngaihna inkalh ni anga sawi hi chu mak leh awm lo ang an ti hle ang tih a chiang a. A chhan chu Pathian dan hi Pathian khawngaihna tarlanna nia ngaih tlat vang a ni. Pathian dan hi Pathian min khawngaihzia tihlanna a ni tih kha kan hriatthiam a ngai hle a ni. An chhehvela awm ve hnam dang pathiante kha chu rinawm lo tak, enge a duh zawng, enge a huat zawng tih pawh hriat hleih theih loh an ni a, a ti a. Hnam dang pathian Moleka han tih te, enge ni, Baal tih te, a hrang hrang, milem biakna chi hrang hrang i ti mai ang aw, ni, an biakna te, arsi leh thla te a zawng zawng mai, thingbul lungbul an biakna te, milem an biakna te, khang zawng zawng kha chuan an pathian khan enge nih pawh a inhre lo va, a duh zawng pawh an hre lo, huat zawng pawh an hre lo a ni tih a ni. Hei chu pathian huat zawng a ni ang an ti ringawt mai, an rin thu khan hei pathian duh zawng a ni ang te an ti a. Hman deuh khan Hindu ho khan an pathian, an milem pathian lim khawro lutuk tawh, lunga an siam nge ni, rang a, sailungvar nge ka hre lo kha, tuin emaw bawngte far palh a, a ri ta sur sur mai si a. Pathianin bawngte in duh em tia Hindu nu ho a intlar put mai a. An neih vak vak mai a ni awm e. An rin thu mai mai a ni. Engti lek maiin kha pathian lem khan ei leh in a nei thei lo va. Huat zawng a nei lo, duh zawng pawh a nei lo a, hriatna pawh a nei lo va. Mit te an siam sak a, meng ru ru te, engmah a hmu thei lo a ni. Beng te pawh parhlai pui pui pawh an siam a ni ang, engmah a hre thei chuang lo. Ki sang deuh deuh te pawh an siam sak pawh a ni mahna. Ban sawm te, hnar ngui sei re ru te, che thei pakhat an siam pawh ni se, engmah a hre chuang lo. Hnar kha van chin a sei pawh ni se, eng rim mah a hre chuang lo a ni. Chuvang chuan khatiang pathian kha engmah a ni lo. Bible-in a sawi Pathian erawh hi chuan a mite hnenah chiang takin a duh zawng a hrilh tlang nghal vek mai a. Kan Pathian chuan a duh zawng min hrilh tlang a, chu chu a dan zawmna a ni. Nangnin min hmangaih chuan ka thupekte in zawm ang, a ti a ni. A thupek, a dan zawm kha a duh zawng a ni tih min hrilh tlang nghal vek a. Tin, a lawm zawng pawh a mite a mimal ang leh a hnam anga ṭhatna tur a ni zel bawk a ni, a ti a. Hei ang tih hi a mimalin emaw, a huhovin emaw tih awm tak hi ang han tih hi chuan a lem a ti ang deuh tur. Ang a nih chuan tlukpui engemaw kha a ni mai mai ṭhin a ni. Hei hi ṭawngkam hman loh tawp tur. YMA angin kan lo kal a, kohhran angin tih te hi ṭawngkam dik lo a ni. Kohhran aiawhin kan lo kal, YMA aiawhin tih te chu dik zawk daih a ni. A lawm zawng pawh a mite a mimal leh a hnam pum ṭhatna tur a ni zel zawk ṭhin tia chhiar tur a ni ang, ang kha paih ve ve tur a ni. Dan hian sual lakah min chhandam thei hauh lo va, kan thinlung pawh a thlak thei hek lo. Dan hian sual lakah min chhandam thei lo, kan thinlung pawh a thlak thei lo. Sual sa piang kan nih tlat avangin thlarau lam thinlung thlakna neih kan mamawh a ni. Dan hian min chhandam thei lo. Mahse, dan khan sual min hriat chhuah tir a ni. Ka uire chuan uire suh tih dan ka va en khan misual ka ni tih, Pathian dan ka bawhchhia tih ka hre thei a. Tual ka thah chuan Pathian danin tual that suh tih vangin chu dan chu ka bawhchhia a ni tih kha a hriat theih zel a ni. A pawimawh khawp mai. Mahse, dan khan min chhandam thei lo a ni. Hmanzan khan ka sawi a, kha dan khan ka sual min hriat chhuah tir a. Darthlalanga ka hmai bal, bel mangkai emaw engemaw chu darthlalang ka en khan ka va hmu ta a. Mahse, chu darthlalang chuan innawt vak vak ta ila, engmah a ni chuang lo. A reh dawn lo, a bek ting mai dawn a ni, ka nawt dat poh leh a bek tulh tulh mai ang ti khan. Mahse, darthlalanga ka hmai bal ka va hmuh chuan ka va kal ang a, tuiin sahbawn nen kan phih fai ang a, towel-in kan hru ang a, a fai tawh mai dawn a. Ka va en leh ang a, darthlalangah chuan ka fai tawh tih kha ka hre dawn a ni. Pathian dan hian i sual a hriat chhuah tir che a. A tifaitu tur chu Calvary Cross thisen hlu a ni. Lalpa, inchhirin ka rawn pan che. Aw, ka sualna min ngaidam ang che. Pathian dan aṭangin ka sualna ka hmuh tawh avangin ka sualna min ngaidam ang che. Ka thinlung sual hi min silfai la, nang hmangaihtuah min siam ang che, kan tih hun hunah kan sual kai dum khan Lal Isuan min lo tleng fai dawn a ni. Engtin maw kan hriatna kha? Pathian dan aṭangin kan sual kan va hmu ang. Darthlalanga ka hmai bal ka hmuh ang chiah khan Pathian dan aṭangin ka sual ka va hmu chhuak dawn a ni, a ti a ni. Pawimawh hle mai. Sual sa piang kan nih tlat avangin thlarau lam thinlung thlakna neih kan mamawh a ni. Pian tir aṭanga suala piang, ka nuin sualin min pai a, a tih kha. Suala pai sa kan ni a, kan chhuah ve leh, sual avangin kan ṭap ṭhin a ni, an ti a ni. Nausen a lo pian hian, khaw eng a lo hmuh ve leh, khawvel hrehawm kha, hrehawm a tih lutuk a ṭap ṭhin a ni, an ti a ni. Doctor te sawi a ni a, mithiam te sawi dik tura ngai ila. Jeremia bung 31, chang 31 aṭanga 34 kan chhiar chuan, Lalpan a mite chu an thinlungah ka thupek te ka dah ang a, anmahniah ka thupek ka dah ang a, an thinlungah ka hriat tir ang a, a ti a ni. Hi pawimawh khawp mai. Pathian thupek kha kan hria ti ru, kan sawi zing tawh khawp mai. Keimah lo chu pathian dang nei suh, milem be suh. Lalpa i Pathian hming narain sawi suh, chawlhni serh rawh. Khati pali kha lungphek pakhatah a inziak a. Pathian lama kan tih tur, Pathian hnena kan tih tur, Pathian nen kan inkara kan chanvo a ni. Tah chuan a lehlam lungphekah khan paruk a inziak ve thung a. Chu chu nge ni? I nu leh pa chawimawi rawh. Tual that suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh. Khami paruk kha ka mihringpuite hnena ka tih tur a ni thung a. Tichuan a vaiin sawm a ni a. Pathian hnena kan tih tur leh keimahni ṭhenawm khawvengte hnena kan tih tur a awm a ni tih kha kan zir a. Chu chu milem ka biak chuan Pathian lakah ka bawhchhia a ni tih ka hria a. Pathian dang ka neih chuan Pathian lakah bawhchhiat ka nei a ni. Chawlhni ka bawhchhiat chuan, Sabbath ni, ni sarih ni ka bawhchhiat chuan, Lalpan serh ngei ngei ru tih vangin ka bawhchhiat chuan Pathian thu ka awih lo tihna a ni. Pathian hming ka lam mai mai a, nawmnah taka ka lam chuan, Pathian ka zah loh chuan, Pathian thu ka awih lo tihna a ni. Tiang chiah kha a dang paruk kha, ka ṭhenawm khawvengte hnena ka tih tur kha, nu leh pa chawimawi rawh, tual that suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh, khang zawng zawng kha ka bawhchhiat a, ka aw a, thil ka ruk chuan, vengte ṭhenawm khawvengte dawta ka hek chuan, nu leh pa zah lo taka ka chhan pawng pawng emaw, tunah phei chuan nu leh pa kut thlak te pawh chu awm tawh a. Ṭum khat chu an ti alawm, thil tak tak thleng a ni an ti a. Pa fa hi silai nen inkah tumin a infe a ni, thinrimin. Chungte chu thleng thei ni chu. Mak khawp mai ti ru. Mahse, kan thinlungah Pathian dan a awm tawh hunah chuan thil sual kan ti thei tawh lo vang. Ka uire thei tawh lo vang a, tual ka that thei tawh lo vang a, ruk ka ru thei tawh lo vang. Ka va lenna khan mi wallet-ah pawisa a lo awm a, a rukin kan en a, tikhan, ekhai hei, pawisa awm teuh mai, ka hawi zat phawt a, tikhan ka la ta a, ka ak ta a nih chuan Pathian dana ru suh tih kha ka bawhchhia a. Chu mai bakah ka ṭhenawm khawvengte ka hmangaih lo tihna a ni. Pawimawh khawp mai ti ru. Tah chuan Pathian dan a ni ang taka kan zawm chuan Nikodeman pianthar awmzia hre lova Isua hnena an zawt a, Isuan piantharna a hrilh a, a lo piangthar thei mai dawn ta ang khan, Pathian chuan kan sualna te kan at te kha a dan kan zawm hnuah min ngaidam dawn a ni. A pawimawh hle mai. An sualna leh atna chu ka hre reng tawh lo vang, a ti a nih chu. Nang leh kei sual sa piang hian ka sual ka sim chiah khan Pathianin a theihnghilh daih a nih chu. Ani kha a sual ṭhin em mai. Chuvang chu ngaihdam tlak a ni lo, a ti reng reng lo. Mihring te chu sual hi ka inngaidam thei lo va, ka inkhawl khawm sak a. A hmana pawh khan, tiang chuan nia ka ngaidam tawh a, te kan ti a, kan ngaihdam tawh te kan sawi chhuak leh a. Tuna ti nawn leh a, ka ngaidam thei tawh lo te kan ti a ni. A hma khan kan ngaidam reng reng lo tihna a ni. Kan khek khal. Mahse, Pathian chuan ka sual hi a ngaidam a, a theihnghilh daih a ni chu. A hre reng tawh lo a ni. Chu ang chuan Pathian dan hi Pathian mite thinlungah ziah a ni a. Pathian hmangaihna dan chu keimahni pawn lam thil ni lovin, keimahni nungchanga bet ve tlat zawk tur a ni. Pathian dan kha pawn lam thil ni lovin, kan nungchangah, kan thinlungah a bet tlat tawh ang. Pathian dan sawm kha pakhatna aṭanga sawm thleng i zawm ngat chuan i nungchang kha a sual thei lo reng reng, ka sual thei tawh lo a ni. Mahse, kan thinlunga Pathian dan te ziak theitu awmchhun chu amah Pathian chauh a ni. Kan thinlunga Pathian dan ziak theitu kha, keiin a ziak ka va chhiar ringawt kha ni lovin, min zawmtir theitu chu Pathian a ni a, a Thlarau Thianghlimin kan thinlungah hna a rawn thawk a. Ka thinlungah Pathian dan ziakin tihropuina min chantir ta a, tiin Pastor Saikhuma chuan hla a lo phuah a ni. Ka thinlungah Pathian dan a inziak em? I thinlungah Pathian dan a inziak em? A inziak tawh chuan sual a khawih thei tawh lo a ni. Nimahsela, dan zawm, zawm ṭhatna hmang hian keimahni kan inchhandam thei lo tih kan hre reng tur a ni. Dan ka zawm ṭhat avanga chhandam tur ka ni lo leh tlat si a. Dan ka zawm ṭhat avanga chhandam tur ka ni lo. Keimahniin ni lovin, rinna zarah khawngaihnaa chhandam kan ni. Pathian dan zawmtu chuan rinnain Isua Krista kraws a han thlir ang a. Krawsa amah chhandamtu kha a han hmu ang a. Aw ka thlarau, chu tlangah chuan chhun zanin va leng fo la. I Lalpa kraws leh rum chu nungin i va hmu ang a. Kalvari tlang chanchin a lo hrilh ang che, a ti a ni. Thu mak ka sawi nin theih loh chu Kalvari tlang chanchin a ni. Engtin nge Pathian Fa mal chu misual ka tan lo thi? Kha hla phuahtu khan a hre thei lo, van angel te a zawt ṭhin a, an hrilh thei lo. A tawpah chuan amah ngei va kal ta, krawsa Isua thi khan a lo hrilh ta. Vawiinah hian kan chhandam nih, rinnain Kalvari kraws kan va thlir ang a. Rinna thla zar ila, Kalvari tlang lam va fang ila. Ka Lal thihna hmunah chuanin. Rinnain Kalvari tlang kan va kal ang a. Tah chuan Lal Isuan chhandamna thu min lo hrilh ang. A thupek zawmtute kha min chhandam dawn a, amah ringtu kha, amah ring lotuin a thupek a zawm thei tlat lo, a dan a zawm thei lo a ni. Chuvang chuan khawngaihna chhandamna chu Pathian thilthlawnpek liau liau a ni. Pathian min khawngaihna avangin min chhandam a. Chuti a nih chuan, engtin nge ta? Chhandam tawh ka nih vang zawka dan hi zawm ka ni. Dan hi chhandam nihna atan zawm ka ni lo va. Chhandam tawh ka nih vangin dan ka zawm a ni, tiin kan zirlai chuan min zirtir a ni chu. Dan ka zawm ṭha em a, chhandam ka ni ang. Ni lo. Isua hnenah khan tinge tikhan mi hausa lo kal a. Chhandam ka awm turin nge ka tih tur a ti a. Pathian dan a han hrilh ngauh ngauh a. Lalpa i Pathian chu thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, thlarau zawng zawngin hmangaih tur a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih tur a ni, a han ti a. Naupan tet ata kha chu ka zawm vek tawh lawm. Eng ni maw? Ṭha famkima awm i duh a ni maw? I neih hral la, min zui rawh, a ti ta mai a ni. Pathian hi dan kan zawm ṭhat avanga chhandam ni tur kan ni lo va. Pathian hi dan kan zawm ṭhat avanga han hmu tur kan ni lo. Pathian ka hmangaih a, min chhandamtu a ni a, ka Lal leh chhandamtua ka pawm tawh avangin a dan, a thupek kha ka zawm tawh a ni. Pathian dan sawi bo lam a ni lo. Tam tak chuan kan sawi bo tlat mai a. Dan a bo tawh kan ti si a. Chutiang tan chuan Pathian hi a hmangaih theih loh. Pathian hmangaih pawh an ni thei lo. Pathian pawhin a hmangaih thei lo. Thupek zawm lotu hian hmangaih thei lo reng reng a ni. I fapa, i fanu, i thupek zawm duh lova, zana va chhuak a, va KS a va inzuar a, khatia a tawpa AIDS te rawn vei hawng a. Kha kha nge i hmangaih ang a? I thupek, awi e, Mami, hei chu ti suh aw, i tih pianga ti lo. Nu leh pa thu zawm thlap thlap, ṭha taka inkhawm, piangthar ṭha kha nangmah chuan thu zawmtua i ngai zawk dawn a ni. Pathian chuan a thupek zawmtu, amah hmangaihtu, a duh anga awmte kha a ramah min hruai dawn a ni. Lalpan kan zirlai kan zir takah mal min sawmsak rawh se. Amen.